У нас начали фактуру машину. Духовный, да. Вот смотри, вот видишь, написано REC, да? Вот, вот смотри теперь, вот. Вот REC, пауза, и всё. Вот будет у тебя всё. Работает. Три буквы там написано. Когда пауза. Вот сейчас она работает. Вот, на, вот смотри сюда. Вот. Ага. Раз, раз. Кто там? Сфотографируй. Гьалмагъуна шанте, лехӀдицӀеца камси гъайлики. Иш хуласи шадлихъла нушала Хъарбукла ши 700 дус биънила къугъаси праздник саби. Праздниклицер хӀуша мубаракдиркьурра. Арадеш хӀушала кулпетлис, уцбес, руцбес, бакӀибти лебилра-ле нушала ахъли, гъорити арати гӀямрулицела хӀербиисли баркалла чус нушала праздник ахъбуцили саби. ХӀурмат баркьес багьандан бакӀибти адамтас хуласи баркаллара балахъурра шантала хӀушала шайчир. Баркалла! Гьалмагъуна шанте! Нушала шила история бурахъес гъай луккахӀе историяла учитель Алим. Мубарак диаб, Хъарбукила шанте, шилиттар хӀербирутира, шеттураб хӀербирули нушала праздник ахъбуцара бакӀибти. Баркалла биаб ахъал шантес праздник ахъбуцара нушала ши Хъарбукила ишала 600 дус биънила праздниклицела. Их секӀал биубсири 1230-ибил дусицев. Александр Македонский викӀуни, Македонияла пачахӀли дахъил улкне дурцули, сунела армиялис яракь, урчес лутӀи-гӀявул диркьахъули, барх касибти 100 хӀербухъунти гӀяхӀти устне барх бикутири сунелив. Дербент буцибли ила мелла виубхӀели, Александр Македонский кьуръайце ялкӀни хӀясибли дурхъанна избакӀибли бургьули саби. Камти гӀямрула 32 дусила уьнав сай ебкӀибли, сунела пачалихъра пашбехъубхӀели, устнали тиладибаркьибси саби Дербентла шагьарлици датаваибли. Дербентла шагьарлицев дахъ хӀекаталгва Даршаганла шилици арбукьунтири. Илабра ца камси замана беркӀибли, Ахъушалара Лавашалара уркаб, Хъарбакадил къала бикӀули мусалиб караван-сарай, пушмунила думкад, лакракадра башути вачар-чакарли адамти хурабируси мусалике тӀашбицуртири. Ил муса гӀяхӀбицурли, чула устадешра пайдаладиркьули сабра, илаб шира акӀубли сабра мерлабиубтири. Русский гӀялим Свидерский бикӀули, калгунси сай нушала районтацев дахъил дусмес, географ, этнограф, историк. Инила белкӀ хӀясибли, хъарбуканте ибси караван-сарайла вякьлаб устадеш дуцахъули хӀербирути адамти ибси саби или лукӀес сай. 1940 дусмаке бикарикелли, Хъарбукила архивный данныйти хӀясибли, МяхӀячкъалала, Тбилисла, Дербентла, нушала шилис Хъарбукивли лукӀес саби. Хъарбукивли. 1393-ибил дусицев Дагъистан, Поволжье, Средняя Азия, Малая Азия дуцибтири Кавказра бархли Тимурланни. Тимурланна гӀяскурти Дербентла дархибли, мицӀирла калгунти Кавказла адамтаке хулатти налугунира кидихьибли, сайра зулмукар дахъ хӀекалгунсири нушала Северный Кавказлицев. Илис мутӀигӀдеш хӀедаркьибли налугуни луккес отказбикӀули, алавчанти Ахъушала, Лавашала сабра бархли хӀяйна дергълики къаршили турабухъунтири, налугуни дичара бяхӀбаркьибти адамти Дербентлицевали Тимурланна заябиркьули. Ил багьандан 1394-ибил дусицев Тимурланни буйрухъбаркьибсири Хъарбукила шира, шила адамтира аккарбаркьахъара. Илди дагьдаркьибти гӀяскурти Къадаранла шилици даибхӀели, Къадаранла ши цӀали биккули, адамти заябаркьиб, бебшис бикибти Хъарбукила ва Къадаранла адамти Хъарбуки баибтири бархӀехъла замана. Илтали бурибси вайси хабар хӀясибли, Хъарбукила гӀелум хӀелли кьел датес багьандан, дарс даркьибли лутӀи-гӀявул удяхъибли урчес, унцес, ца-цала бухӀнаб ши батбатули алав шимацци арбукьунтири. Дойдукила замана Темурланна гӀяскурти Хъарбукила ванзалик адабчи алавбаркьи цӀавдикьуртири. Илдас гьанбикибсири шаладикибхӀели шила адамти лебилра цӀалис балхунибли, ил тяхӀелли бахъурсири чула полководец Темурланнице. Темурлан дахъ хӀекаталгун, авал-шел дус арахъали сай ебкӀиб, итила пачалихъра пашбехъуб. Илила гӀергъи хъарбуканти батурли Хъарбакадир къала бикӀибси муса, урбакӀибси саби буса нуша хӀердируси ШихӀебси шурла бяхӀлици. Гьала-гьала ахъти шурмала бяхӀлики къалнигъунти ахъти юрти лушши, чусра къал гӀяйибли, гьанна бусадра нушала цацабехӀ хъарбукантес Къала МяхӀяммад, Къала ХӀяжи, Къала Юсуп ибти уъти гьала-гьала дахъил дусмес, 600 дусалли дургьули калгунти уме сиди. Ил тяхӀелла мерлабиубси нушала ши Чингисханна, Шагь-ГӀяббасла, Надир-шагьла гӀяскурти кидашухӀели чӀумати гъабзадеш диркьила тураб. Дагъиста, Северный Кавказла республикабела адамтес ярагъ диркьнили хӀурмат ахъбикӀусири бархӀикал бархӀи хъарбукантала. Ватанна дургъбела замана, граждан дургъбела замана, ихти Иранна, Турцияла, гьар замана кидашурти зулмукартала аскуртала замана хъарбукантали гъабзадеш даркьни нуша хӀердируси бусягӀят Хъарбукла ванза саби бикьрили бирули саби. КасахӀелли, граждан дергъла замана кидахъибти хъарбукан адамтала чумадешлис унев хъавлици памятниклиб, ушкулала мякьлаб Ватанна дургъбела игитунес памятниклиб, чарбаркьибси мусабалли дуркӀутта, бусягӀят виштӀал Расулла сенавал лебил мусали чарбаркьибли бургьибси саби. Гъарца гьуни калгули саби, шибяхӀ бикибхӀели шилизи душман кехӀекӀесли, дебгаси шурмала бяхӀ саби дикӀбаркьибси нушала арбукьунти тутушбали бусягӀят ши лебси ванза. Чарбаркьибси жумягӀ бархӀи сабри ил. 1737-ибил дусла Надир-шагьла аскурти Ханела мусалике белладибли гьеккадли, гьанна телетранслятор тебил мусалике керкалли, дяхӀдибхӀели, ХӀямузала шула бехӀлике гъарца гьуни, шика аркьяни Хадижат бикӀвани жагьил рурсира, арякьяр тураухъа аркьяни ХӀямадар бикӀвани жагьил дархӀара, илди тӀама баркьибли, ласбибли гьала шантацце, ярагъла асибли сабра, илаб гъазала бебкӀали алхунтири. Царани цакьвел минутла замана дикибхӀели шантетра кабухъи, их бусягӀят чарбаркьибил мусалике тӀашагъибли душманти бебшахъибтири. Ватанна дургъбацце бургъули 196-цад хъарбукан калгун. Граждан ва Ватанна дургъбацце 120-ликел имцӀали хъарбукан адамти игитла бебкӀали алхун. Лебилтали нушала шилицабалли акӀубли бургъули алхунтес баркалла дикӀухӀе. МицӀирли калгунти нушала шантали белчӀунтилицебра баркьудлицебра гӀяхӀси пай кабихьиб. КасахӀелли, шила бухӀна бусягӀят урга даражала школа, кӀел библиотека, авал тукен, почтала отделение ва цахӀли халкьлис удигути, хӀяжатдиркути секӀал дуцули сари. 100-цад декӀла ва кункти машинти лер, автобусла маршрут лер. Нушала республикала столица МяхӀячкъалализира бархбяхъибли ши, чилачантала мурад биркьули. БелчӀунти касибхӀели, урга даражала школа 53-ибил дусикацарла буцули, 1500 рурси-дархӀали среднее образование асиб. Илди выпускникунацивали асибхӀели шуал хъарбукан гӀялим бетаур. Доцент, физикала, математикала гӀилмуртала заведующий кафедрала Рабадан Абдулкьадирович Рабаданов, доцент философияла наукала, заведующий кафедрой философии Ражабов Осман, кандидатура наукала Камалова Золпа, Гасанов Кьадим, Рабаданов ХӀяжи. Муртал гӀяхӀти гьунбе дираб, хъарбукла адамти пахрулицала у гьанбуршу. Шилицара регӀла гьарси ГӀябдулманапла Аминат, поэтесса. БусягӀят поэтла гьуйке кайцурси Юсупов Хизри. Гьанбиркур, дирхадирхъухӀе Хъарбукла шанти, саккала хулабиянти, биштӀати, жагьилти. Нушала бебкӀи барбукьун тутушбела. БусягӀят хӀербирули лебалта гӀяхӀгъубза хъарбукунтала баркьудти асибхӀели, урхӀибси Дагъистайцев Мушлукьа Балайла, урхӀибси мудрец, гӀякьлукар ГӀяли Завкала ГӀялила, урхӀибси уста ХӀясану ГӀялимагьла, урхӀибси поэт, 18-ибил веклица варили, 19-ибил веклара уркав Катиб ШягӀбан, урхӀибси олимпиец Ибрагьим МяхӀяммала баркьудти гӀера ахъбуциб лебикьу ибла мутра бирхуту. ЛехӀахъибтес баркалла ихикар, таманбиркьис дила выступление. Гъайлукьаса учитель, бывший пенсионер Магомедов ХӀяжис. АхӀерти гьалмагъуни, Хъарбукла шила жамигӀят, ихтияр барая ишбархӀила шадлихъла бархӀи мубаракбарахъес, ца чумал гъай дурахъес. Гьала-гьала Хъарбукла шила жамигӀятли халаси баркалла балахъули саби шилизирад ва шагьуртазирад Хъарбукла ши 60 дус биънила шадлихъла бархӀиличи нушачил разидеш бутӀес бакӀибти юлдашунас. Хъарбукла шила история буриб гьалав гъайухъунси юлдаш Халипаевли. Наб бурес бигулра нушала шила халкь устни битаъниличила, устни битаэс чебикнила сабаб бетаур иш ши мерлабарибси ванзаличиб яшавбарес, шила хозяйство бузахъес, дарила кьадар хъуми дегӀес, хӀяйванти адикьес мер-муса агни багьандан. Ил багьандан устадеш дагьес чебикиб. ЦабехӀтани шила хозяйствола инвентарь, ваяхӀ дирутири, цабехӀтани ярагъ дирутири, цабехӀтани дарибти ярагъличи мургьи-арцла накьиш дирутири. Илди жявлила замунтазиб нушала халкь ярагъли биркьес бурсикабиуб. Ярагъли биубти къачагъунани илди замунтазиб дибгӀяти шимачи чябхъинти дирутири. Ил багьандан гьарил акӀубси мурул адам ярагъла виэс чараагарли хӀяжатбиркулри. Шила шанти, хьунул адамти, бегӀти, шанти батахъес багьандан, илдигъунти урехила дусмациб нушала устнацибадли асибти ярагъ цархӀилти гьарахъти районтаци духъибли дирцутири ва илди машгьурбиутири. Нушала ши душмантаци батахъес багьандан, ши-алав хӀябал дебгати къала даркьибтири. Илди къалурбазирадли душмантес хӀярхӀубали итули гӀелабяхӀ дянгиутири. Дявтазиб алхунта шимала дубаначи памятникуни калтутири. Илди замунтацир чули някъла хӀянки бузахъанти, чеббикӀибти устнела хабар ва илдала уми халкьла духӀнаб гьаннара гьандуршули хъумартес бирули ахӀен. Илдани даркьибти ярагъ музейтазибад хӀердиркули сари. Илди ярагъ нушала устнацера хасбирули гьарахъти улкнацер зарардиркутири ва илди халкьлизун халадиркутири. Илдала уми нушани муртилисалра хъумартара дирули акӀкӀу. Илдигъунти гӀяхӀти устнацибад диънилис нушани уми гьандуршехӀе. Хужайдала Рабадан, Гасану АлимяхӀ, Рабадану Ума Усман, Рабадану Магомед, Юнус, Магомеду Мустапа, СягӀиду Фазилов, НухӀла Муса, Мургьи ХӀяжиевла у бихьибси сари сай гӀяхӀси устаъни багьандан халкьли Мургьи ХӀяжис. Магомеду Кьурбан, Рабиахъа ГӀябдулла, нушани балути гӀяхӀти устни нушала гӀямрулициб. БусягӀятла заманара ил санигӀят буцахъули, гӀяхӀси хӀянчи биркьути устни нушала шилициб бахъил ва бахъил. Жура-журала ваяхӀ дирути, мургьи-арцла някьиш дирути, арц-мургьиличи някьиш лукӀанти, масалалис Алишихъу Биарслан давлаиб валид, Украин уласе арцла мургьила устаса. Шагьбанов Курбан, нушала гӀяхӀси гьар сецака уста, Курбанов ХӀясан, Курбанов Зубайру, Алишихъу Биарслан, урибра гӀурра бургьару кебикиб. Магомедов Расул, ГӀябдусаламов ГӀябдурашид, гӀяхӀси мегьла уста Ильясов ШапигӀ. ВецӀну кахӀрагъибти дусмациб душмантани буцес Дагъистан батбихьибала хъарбакӀилти душманта акбиубтани. Ил замана нушала халкьли, хъарбукли, шантациб багьахъуртес сабри, я илдали минаратла чеди хьунул адамла палтар дигьунтес сабри. Эгер душманчи къаршили дурахӀевхъунси цалра мурул адам калалли, илди хьунул адамла палтар сунени чекахӀебили. Илгъуна кьукьялис, илгъуна кьукьялис бекӀдеш дирулри Рабадану Хужайдар ва ГӀябдуллагьалиев Сиражуддин. Душмантачила бургъули адамтаб, нушала партизанта отрядлициб Икаев Магомед, Нурмагомедов Айса. Кабакуначил бургъехӀе багьули ил хабар хъарсир гьатӀер какле. Муртабелан радуге кумеклис дакӀибтири. Когда пауза, не работает. Не работает. Включить. Нажми. Нажал? Работает рэк. Рэк работает. Вот, значит, ты пишешь, значит, ты снимаешь. Ага. А когда хочешь не снимать, вот это же... Вот сейчас ты снимаешь. Рэк есть? Нажми еще раз. Ага. Пауза есть? Нет. Еще раз нажми. Артистли ишхӀели шадли тураберкӀара, хӀушали кьасбаркьара гӀягӀниган саби. ИшбархӀи нушала улкалицид халкьла духӀнад дахъил дарсдешлуми кадиркули сади. Дахъил къиндешлуми халкьличи къаршидиркули сади. Илди къиндешлуми ахъли гӀердухъара, духъара хӀушала халкьлисра арадешра имцӀабиаб. ИшбархӀи Хъарбукла шилицир шантас даркьар гӀягӀнити дахъил гӀягӀнити лидал шантала кумекличибли, шилициб акӀубти гӀялимтала, республикалициб буцанти хӀянчикартала кумекличибли даркьести дахъил гӀягӀнити секӀал лидал. УнбяхӀти гӀяхӀдаркьар гӀягӀнити сади. Саккаган школа баркьар гӀягӀниган саби. Комбинатла хӀянчи гьалаб кьяйда буццихъара, хъулаган къайгъи баркьар гӀягӀниган саби. Илди хӀянчурби даркьара шила администрациялис, шилицибти буцанти работникунас, хӀянчикартас хъулаган къайгъи баркьар гӀягӀниган саби. Районна администрациялра пикрибиркьу, лидитра Хъарбукла шила жамигӀятла ара. ИшбархӀи хӀушила байрамличи катира бахъил халкь бакӀара хайрибирхьи, эгер шилицибти телефонти гӀяхӀли дуцули делли, гьаниллици байхъара хӀушаб имканбакӀибли белли. Ил бандан иш хӀушила байрамла бархӀи районна администрацияли шилици телефон кадихьара бандан, аппаратура басибли хид, хӀелту дуцихъара бандан, хӀянчи таманбаркьара бандан 3 миллион къуруш арцла хӀушаб выделить диркьули сади. Цайнай баркалла хӀушаб иш байрамличи дакӀибтас. Иш байрам дила пикрили цари шимала халкьлира гӀербурцу ва разили шадлихъли дурабуркӀу. Баркалла хӀушаб. ГӀярти алмагъуни, шанте, телеграмма лертӀа ила лайикья дучӀес нуни. Дахадаевский район, селение Харбук. Поздравляю харбукцев с праздником села в лице поэтессы Абдулманаповой. От кумыкских писателей Джамиат Каримова. Баркалла. Ана гъай лукка нушала Абдулманапов Аминатлис, значит, ца кӀел гъай дура. Иш хуласи байрамликир хӀуша мубаракдиркьулра нуни. Сулайбан Рабаданов, гӀяйиб мабиркьид нушала хъарбукан мецла гъайрикни багьандан, нушала писательти балтан дакӀу вегӀла мецла гъайрикни. Литературный мецлектеси нушиб кадихьибти. Дила гьарти хъарбуканти. Иш, ишала, ишбархӀи. Сенаккурала хӀуша наб дурхъутахӀели, хӀуша наб гӀязизтахӀели, нуни хӀуша делаккур хӀядиркьула хӀушали нура релаккур хӀядиркьухӀели. Дила талихӀ биуб ца чумал дус гьалаб писательтила союзлицира руцибра ну. КӀуйнайс хрестоматияб ца школьный программалицира кулчи даркьибра. НехӀеб учӀатта хӀушали балад, учительница бикӀули саби, дархьали хьаркабулсиб, сегъуна сари нушала ГӀябдулманапова бикӀули? Вагь, пожалуйста, хӀяш хӀушали кириан гъунара. ХӀуша гъунара, имцӀакь гӀяхӀси акваса, къугъаси акваса, духуси акваса, Камал Магомедовичли гӀяркъурсира, хӀенхӀера хъаллира хила гӀякьлумакину, ишбархӀира. ХӀяжи уцила гӀякьлумаки хъаллира, ишбархӀира. Нушала хулати адамтала гӀякьлумаки хъаллирад. ГӀярти алмагъуни, делкӀунра хъарбуклис дахъил назмурти, гӀяямма баркьаб царайра. СенакӀу хъарбакиб гъунта гъубзни лабти саби цархӀилталра, цӀудхърилара, бутрилара, дибукьлира, уркухълара. Нушала иш Сулайман Рабаданов хъаллира, баркалла. Белира нуни гӀера хъарбуклис назмурти делкӀунра. Ишди хъарбуклис назмурти талас хӀушаб нуни дучӀес ца хӀябал биштӀутес делкӀунти секӀал. ВахъхӀи биштӀутила бишала цукабикибти. Иша бакӀибти. Нуша гила хӀяйхъанти. БиштӀутес жуз турагъибра нуни. Чумал жуз турагъибра. ДелкӀунти назмурти цахӀнати жуз турагъибра. Гьанна бусягӀятра турабулхъехӀе. БиштӀутали дургьанти хабурти. РиштӀуси Марина рукиб сари тукай. Игрушкибела тукай. Абали. Абали тукай рукибси Марин рикӀули сари: Аба, хӀуникӀун наб ца бурибсири, иш тукай асибсира ну ибла, бархьил сабив? Агъари, рикӀули сари, тукай сарри асибси. ХӀябэла, аба, рикӀули сари. Ратаба дила мелли кер. ХӀяла арц кер саси нартухъан. ИштӀуси Шамил савкиб сай шилица. ХӀярикӀвала лавира къаттура бацӀанал дарсули. Аба, икӀули сай, ишди гаршуки се кесаибурси хӀядакьитан гьайунти. ИштӀаси Камил савкиб сай зоопарк бикӀара жанивертала парклици. ХӀерикӀули, майманак селаб клеткала. ВахӀ, икӀули сай, майманак клеткала. Майманак ицрагуб такку хӀевнуша. Садра, икӀули сай, туттеш. ХӀябала ишицира атай, икӀули, авадимти. Банда Девга баркьибси. ВакӀиб сай географияла дурсра киратли Муса хъули. Туттеш, икӀули сай, балути хӀуни, учитель се икӀули? Дунъяра ласбикӀули саби, икӀули сай. Саби алавра, бархӀи алавра. Бархьилу, бархьи сабкаши. ЛехӀ, имцӀурби сен калгунти чяхӀ катадухъи, дарх катаевли, я калкни катадикибли. Гьанна хӀушаб нуни, дила дебали диштӀати. ХӀуша, къугъала хъуладарти, хӀушаб ара дахъил секӀал лукӀас нуни, жузера датурихъес. АнхӀя хъулатес ца назмура бучӀас нуни. КерхӀерал кӀана хӀуша рури царера ишаб кагъаллицу. Хъарбукан уршилис. Мургьи-арц накьишдарес зурхӀябла ранг касибил, мегь-шандан мутӀигӀдарес гӀевдухлизив айкьурил. Шурмала сирилизив зубрани гардварибил, гъагултала хӀякназив хамли халаваибил. Бацла умягӀ касили, шараб шинни ужибил, берхӀи кари барили, чумиздагли укунил. Халкь шарабли бужахъес мягӀдунти гьаргдарибил, гӀялам кьацӀли белкъахъес ургубав хӀериубил. Ишра хъарбукантес саби. Хъарбукантала кьисмат. Зубрани арасили убза-кьякьла макьамти, хӀушала хабар бурес гъайкадухъун гъагулти. Бацли берхӀи бурцуси ахӀен цӀябдеш биахъес, кӀелра цахӀнадиркути сар хӀушачила гъай эс. Пушни-гӀевдухуназиб сен кьисмат арзибтирал, душман мутӀигӀвакӀахъес секьяйда диубтирал? Бахълис къиянси кьисмат севан чеббикӀибтирал? ЧӀуматачилцун гъаза барес сен хӀядуртирал? ТӀабигӀятлира хӀушаб севан лусенти гибал, чула ахъдеш хӀербарес чум гӀяхӀгъабза алхунал. Чила ванали бихӀес секьяйда дирутирал, буранти гъай хӀейахъес сихӀру сен касибтирал. Дунъя даршули бихӀес секьяйда дузутирал, урхӀлара хъу дирхъахъес мирш-дураз дарибтирал. Гьарахъа бучӀес хӀушаб нуни рамсули дукутан, назму дигила гӀякьи бурси гӀядинлаша. Чагъирла умягӀличи ца хъубал рарикахъес дудешли хӀералтира, гӀядат бурулри или, дигайла умягӀличи ца гъамал рарикахъес я нешли хӀералтира, агъу хӀушидра или. ГӀямрула умягӀ нуни кепси кьяйда бужулра, агъу леб ва варъа леб, сен лебта ралтусира. Баркалла, дила хӀерте. Арали датаби хӀешабира. Дила хӀешабира. Дила угарнаш. Мубарак биркьули хӀед. Рухънара сяшанаб шуракни багьандан. Баркалла. АхӀен, талабанхъуне бахъли саламти дархьиб. Булат Гаджиевлис дебали вакӀара биккулри, нушала народный учительси ша. УнцӀули, унцӀули ну калгунра. Саламти дархьиб Бакулицев варкибра ца хъула зягӀипли санаториялицев. Поздравление ва саламтири тила дархьиб. Нушала ХӀядеш Шахбановичис дебали биккула калгун вакӀара, нушала гьал Алла директорлис. ХӀерикӀа, саламти дархьиб. Расул ХӀямзатовли дархьиб хӀушаб саламти. Дебали вакӀара биккулри, хӀейрулри гьавакӀара. Баркалла. Дашира вягӀда биркьахӀе. ТӀалаббарили Аминатра, тӀалаббарили Аминатла гьалмагъунира, литературала Аминатлис багъишлабаркьибил шадлихъ дурабуркӀахӀе Хъарбукла шилизиб. Ил вягӀдаличи хӀуша кьабуллирав, ахӀенрав? Ахъна. Хъарбукла гъубзни шандайчил, цӀигъаличил, мегьличил гъазабиркьули, илди мутӀигӀдиркьути мургьила някъбала бегӀти гъубзни, масхурти диганти, масхуртала хунжи кӀунтӀубачир лерти гъубзни саби багьандан, ца масхара бурахъес ватаба ну. Кигъаб шилизи гъамиубхӀели, ишбархӀи кармиубли хӀерикӀулра, ну балути лебти саби бахъал Хъарбукла шилизи, шагьикӀуси васра, яри, дила юлдаш, дила уццигъуна юлдаш ХӀясан ва ГӀябдулхаликь. Чинава, сен кьанирусия нуша дакӀибси мерличи или? Ца буймикьуна виштӀакан дурхӀя икӀули сай, илра сунна дудешлизибад, нешлизибад масхуртачи вашулсигъунари. Илра: валла, икӀар, ХӀясан ва ГӀябдулхаликь, икӀар, туп бирули кайили тев, икӀар, иш дирихь гьабяхъес, икӀар, туп бирули кайили тев. Барес бекӀиубургар ГӀябдулхаликь туп, ца къвала дирихь гьарахъибти. Жагаси масхара сабри. Дахъал дурес вираси нуни хӀушачила. Хъарбукла устнали даркьибти, гъубри даршибти, дуразли бекӀбарибси ванза саби дигалли Дахадаевла районна, дигалли Даргала цархӀилти шимала. Хъарбукла шимала халкьли, устнали даркьибти лутӀи-гӀябул адикьабти урчачиб чумилра гӀяхӀгъабза 700-ну салабра, 500-ну салабра, 100-ну салабра архӀяличи дурарабухъун, архӀя гьартабизур. Хъарбукла устнали даркьибти мегьла пичанала, дикьурти мегьла пичанала ванадешли, дигалли нуни, дигалли бахъал даргантали, дигалли дагъистантали ил пич абикьурхӀели акӀубси ванадешли някъби ванадатта нушали. Хъарбукла устнали даркьибти чугулла гими зайдикӀи дахъал пулразир чиряхӀкахъибти, Батирайли бирхъуси чугулличир. Хъарбукла шиличила гъайдикӀухӀели нушали имцӀали бурехӀе гӀевдух, кьякь, убза, илди илдала жузи сари. Илди жузи гъай ханжултачила, гъай турмачила сари. Дагъистайзиб хӀебургар хъарбукан устали баркьибси ханжала хӀебацӀибси, тура хӀебацӀибси, барда хӀебацӀибси, дагьра хӀебацӀибси хъали. Ил багьандан машгьурси ши, машгьурти адамти. ГӀур дила вачавахънира леб, дила ца ишбархӀи кьабулхӀебикибсира леб. Шилизи сагаси вакӀибси адам, бикӀар, нушачу яра шуллизи, яра селизи биалра кьацӀилкахъуси сай. Ну гьанбикиб, нуша вакӀибхӀели мегьла бутӀализилра кьацӀилкахъара или, ил кьацӀхӀейкахъи уухъунра. Гьар иша бакӀубси пикри наб хӀерикӀухӀели жагаси кьамличи, валлагьи гӀязим, агу, итхӀели 20-вил дуслизиб къазакъуни бебшибти, гӀур иш динала, иш шила халкьла гъабзадеш чедаибхӀелири, мурткӀал, си заманалра Иш жамигӀят лебси ванзалис къиян хӀядиркур, я цалра душман иша вяхӀ вакӀес уцалхъан. Бургьаб хӀушала яшав! ЗайбикӀаб хӀушала гӀевдухълизиб далай! Арали датаба дерхъаб! Амма бунела ахъая. Сакман гъай дурвахъис. Нушала подарок. Нушала земляк. Нушала поэтесса ГӀябдулманапова Аминатлица нушала шайчивадли мурткал Хъарбукла ши хъумхӀертахъара. Гьар талмагъуна лебилра жамигӀятли давай баркалла балахъаса нуша. Хуладар Кьибла нушала праздник ахъбудлани абетамандирхъи. Императорлис подарок баркьара тиладибиркьуртӀу, ихтияр кин хӀушала шайчивадли. Сулейманов. Нуша хъумхӀертахъис. Нушала юлдаш. Карим. Савкаша. Каримов вызовите, оператор нушала. Юлдашуна, иш нушала торжественный час таманбиубхӀели, спортивный мероприятие дирутес сади. Тиладибиркьес ит машинала гьуни абуцибли, ит думла биштӀатара, хьунул адемтара дитӀурти такӀдеш таманбиуб замана. Эх, гьарахъси мусали каралли, урче! ДуцӀбухъа лябкьянти адамтас гьуни батурли. Каримли вакку. Букка Каримлис нушала подарок. Вперёд выйти. Итисра букка. Дук. Юлдашуни, ихтияр баркьая, глава администрация районнис, нушала уважение баркьибли вакӀибсилица, нушала ис подарок баркьахъар. Кьакьа дулхъахъули, берхӀи хӀяйранбируси, набчил даим барх саби сипат хӀела дурхъаси, хӀела анкъи, къуш, мина, дархла тула ятимси, улгулра гьанкӀлизивра хӀед балгнани гьарахъси. ДергъхӀели ханжултачил, алимяхӀ мажуртачил, даршути манзилтазиб дуразуни, миршбачил, машгьурсири хӀу жявлил бузерила куйличил. Деза хӀед, бургьаби хӀу, дила ши, дила Къакъбяхъ. Дерхъаб Хъарбук, агурби сихӀру дахъти ва кьарпӀяхъ, тикрарбирули бирар, вегӀагнаб саби гӀяхӀна, уркӀилира гӀеббурцу хӀекьси айтула мягӀна. Арадеш, валдатаба. Разидеш муртал, талихӀ, игъбар, баридиш, камалиам нушала шилицад муртал. Дус бухъуна. Абдурашидова. ХӀу Хъарбукра машигуту, набала махила. Иштар биркьули, директорли кикабирту варши, сагал бакьара хӀядруха. Эй, давайте, давайте, товарищи, дузухъана бикӀа нурдаш яха. Курбану Зубайру! Курбану Зубайру! Зубайру! Председатель по спорту нушала Хъарбукла кинаван иш? Курбану! Кураличила гьуни баркьара урчахъа дутӀа кьимет. Хутула! Мавлид. Ражаб. Гьари Ражаб ахъатуркъуну. Буки бахъат. Сколько тебе труды? Давай, такой, вот и кусок, ага, вот. Гьарке, я ты машин так качать рекорд, я ты машин так. Что-то моргает, когда моргает. Когда моргает, это, а? Когда моргает, батарейка кончается. Там написано батарея? Да. Не моргает, если вы нажали, что-то. А, это строп. А? Ага. Строп отключи. Всё, да? Он сейчас снимает. Эти кнопки лучше не трогать, надо или прочитать. Я же это говорю. Две кнопки есть, включение. А, вот. Иди, кой, что там. Давай, давай, кадык. Кадыкте. Просто. السلام عليكم، السلام عليكم. Гьалак, гьалак. Ишили сунела лякьун сабаб автоматически лебку шаб хъебухӀли гьалак. Нуша дукани урчӀемла калухъеб гӀура вакӀибла хъули инкъведаз тракьатар нуша. Шишнера нушала гӀяхӀли цугхӀели. Ва кьакьи културла кайра. Кашта шишне кадарики. Берега кушиш. Киши вадра чу. Истакан рабуца коя. Чора, кайка, кобруса мелик истакан рабуца, мякьлаб лебку, дер хабар икӀу. Дер хабар. Керун, керун. ХӀела гъай кабикӀу, иш лебела керат майш. Гъай кабикӀур. Ина белера байгъанаку. Алло, алло, алло. Ашили гьар гъай керайсанси урайти. После коло, после коло. Ма биаб. Дер хабар. Секерай сурухъуни. Эвис кака. Алло. Душицала балхар. Алло, я Хусен дила одноклассник, давай дила ари. Уццикъалла радиштен. Базар. Билас. Ана бен нушара кера. Ана дукира. Рикин карти. Ва Хусен, подожди там минуту. Алиса, привет. Кьанка хурухъ нушами псаби кару, машаллах. Вашер кайча. Нушала кадицери, сакира ка Хусен. Дикка, дикка, гьастай кадик. ВегӀил шайкетти гӀурудицар рубар дуцӀбикӀулаб къантӀи саби. Чарабикиб белара. Сигра саби дашибал. Бала бер чарабикула. ИштяхӀли чарабикула дарахъе. Ва хабуча калгун дарахъе бен калун айзалар. Алла дебчес. Лемди сара туду. Дигулра далай батирайла мекике. Набра дигулра далай батирайла мекике. Нушала Далай чум делчӀес лера, далай сари хӀушаб дила. Далай чум делчӀес лера, далай сари хӀедила. Арадеш. Гьар буква багьадурте, камбала яхъариле. Нуни дучӀул далойте, диталри даршдусите. Нуни дучӀул далойте, диталри даршдусите. Ишдила атаутбас дуртӀаси хӀябдарш хӀябдарс. Датабая хъариле, хӀярбукла гӀяхӀти гъуз. Азамат, ваши. Леб нушала участникуни баахъи. Леб, ана умес дашуни сунамца халал дев чуз участник баркьара беккан дес лайх хороший. Барадис Рустам. Баркалла, дял харгъибтесра. ХӀушала хасибра ца нушала конкурс. Нушала конкурс. Дила мангла кому участвовал? Нушала следующий участник. Участник Ибрагим Садыкуласович. Муртазали Юнус Марусси. Давай бен Садыкуласович. Нушала арил участник са Анабуса, давай участник Субхану Ризван. Ваши, Ризван, иншалла. Аслан Алис! Дунъя виют баркалла. Королева тоби. Зубайда. Каур. Зубайда. Юнус Варавси Зубайда. Каур. Зубайда. Ошибаете, Зубайда. А это не могу. Давай играем, поём. Зубайда. Ну что, давай тоже походим, походим. Дарс дус бала дамрала, атӀе хъуркӀбала чалев. Гьар къаркъала бяхӀличи, гьар жула уркӀиличи. Шурмачил хӀербирути адамтала яхӀлизи, дархъала дила шанта ши духӀнарта гӀягӀнуна. Зулмулис бутӀхӀейру, я маслис усалхӀейру. Зулмулис бутӀхӀейру, я маслис усалхӀейру. Шурмачив яшав беру, дархъала хъармукла шанта. Варти бахъла тутеван, хӀяяматила усбан. Гьарая алав чарли, валкӀа Тимурла кама. Онзекбален кьолра, цудархӀели убкӀули, гьар бакила гӀямрула мутӀигӀбарес хӀейрула. Дархъала бакӀлава дила дархъала гъуна. Шарихлизир гьалра хӀятта дурутилай зумати. ХӀед хӀумазир хӀедем журтав, дерхъаб хъябукьла кьуннай. Хъайгнис гӀелаб хӀяйкилав, даим дурадулхъанта. ХӀяя амала къугъалида, гьаж дунъяли балцадхӀя. Чусара вежла векаб далай хъарбукла жагьта. Далай жумза кьаслира, далайра вирагъубна. Гьанна ледра дедур. Бехъала, бехъала, кабирти один секӀал кибаахъур балтула. Тайги бу, тайги. Гамзаева Сарият далайрикӀули сари. Гьанна нушала программа хӀясибли лебилра ишди, махтура бикӀарга камицӀурти. Хайрулла. Хайрулла. Хасбулла, я Магомед. Хайрулла. Абрала шесть. Три. За то, что побежал. Подпиши. Шабаш. Первый номер, значит, 57. Нормально. Ну что, концерт. Так, певец сейчас, микрофон, интервью. Гьайбар! Кьиблара трикиб, хъаршула лакъватлициб. Къаргъиш! Ассаламу алайкум, хъаршула рухъна хуху. Ассаламу алайкум, хъаршулан къугъа бахтун. Арадеш! Ва алайкум ассалам, къадикъа ахӀер урши. Се архали ва гъаттен, се мурадли ва гъаттен. Лида кухула архали, лида кухула вачалла дила хӀед савгъатли цӀубатла гӀяппасирав. ЦӀуттар архӀяканара, цӀуттар архӀяканара. ЦӀуттар архӀяканайчи цӀуба дила михъири. ЦӀу-, вай, лебтула гълаш. ЦӀуттар архӀяканайчи цӀуттара дила хӀулби. Тахили веркъи ветахъи, ГӀиса тахъайла къача. Эй, кьяцала мутӀери, эй, кьяцала мутӀери. Гьайгьайра, давай, гьари. Рурсили дурила гъай, дурхӀяла варкьла атун, кьял бяхӀла хъилжанван, кьял бяхӀла хъилжанван. Ала вахӀни чариу, хъаршулан ахъватлицӀе. Ассаламу Шулан рухъна хуху. АхӀериру дурир ара, къаршулан къугъа бахтун. Даршла ашапи луккас азила мургьи луккас. ХӀябил! РухӀлири рус хӀябил разахълири рус. Уртала амултачул, илбисла макруличул. Гьайбар кьиблара трехӀеб харшула духъна хуху. Барата амрудил Гьамза, каммар кабар. Арадеш. Ассаламу алайкум, харшула къугъа бахтун. Ва алайкум ассалам, харшула духъна хуху. АхӀериру тура кара, унрубайла мекъсади. Шантела сахӀбат сади, шантела сахӀбат сади. Мургьила дулай някъли, кьиздаркьес хӀинтӀиндарай. ХӀяби! Рарикли, цӀакьлири луз хӀябил рахли ларкьас далайри уци урши мадакӀварти калгварти. Шарх ахъли дагьахъара. КьатӀни ахъа пригахъур, вебшивли аркьухӀели, урта уттили башести. Райэс багьанра гьанкъес урчӀемдехӀти чул гӀекьур. Къябахъли дагьахъара гулменди канадехӀур. Кебчек, Гьамза! Давай, давай, давай! Беси кеб арадиш! Шурала къатлице. Ашма кете пашмахъли идал чула див агъагъа. ЦӀулхӀя аку, атта аку зураби, цаливан абиркьули. Ава аку етимте цӀулхӀели лукъахъулев. Кебчек. ХӀяйди! Лавуци урши, делкӀарти къугъа амру муртал хӀяйкадикӀули, шачули урагал. Ассаламу алайкум, харшула рухъна хуху. Ва алайкум ассалам, харшула къугъа бахту. Рухънали къапуд уциб, дурхӀяли сари руциб. ГӀебшнила бухъян дукки кӀуяртабис кабисур. Кьудкъа шина карталра кӀантӀа дура хӀейкес. Сай дуккила замана. Аллагьу акбар. Кук сабикун. Тахвали, тахвали. Тахвали. Тахвали, тахвали. Тахвали. Шала диркули сабину, отцасрану, ай дурхӀя. Шала ила хӀял хӀедалан, сабину биштӀаттагъа. Шишмал хъата, ай дурхӀя, шишмал хъата, ай дурхӀя. Зайду кила замана, маллали акбар даржун. Шала диркули садну, отцасрану эй рурси. Шекъмал хъаттай дурхӀя, шалайла хӀял хӀедала. Сайну ишту муталим, сайну ишту муталим. Ара тамри дила. Хайру, бархӀира духъун. Шагьар айкадиуб. Окружающий тоже не забудь, да. Артуни буркураван, гӀелар каргулсира. Подальше отходи. ВаргӀа беркунир харцбун. Дархьара пахли варкьи. Ухънара хъулир каргул, каравана ручули. Анцуд шагьари кайке ита ишара шули. Итта лаварри мурад багьана хӀушира лагъарти. Чархара, чархара, давай, эй! Третий нахуй. Шантан чама адиркьани. Хъарбукла адиркьла шанте. Хъарбукла адиркьла шанте. Гьайт! Арадеш. Дагъистанна батирдек, Дагъистанна батирдек. Баркалла, дигулла, кьакьан чугъали шакайтӀа, ма. Диша, диги бакьлис баркалла. Декеши адамтачи халди. Ягъри хӀятта чугъла кьакьан кайтӀара. Вакалла, вакалла, наб цум ши садукъаша. Наб ши садукъ мурду хӀейкъати мурду чи. Ва, ой, хӀела уркӀи бат. Чугъла вакалла, нуни хӀейкъати мурду чи. Иркъаб. ХӀела уркӀи бат. Мавдур, мавдур, Расул, мавдур, амал. Она снимает сейчас. Я знаю. Так, держи, не нажимай ничего. Махана снимай, махана. Руслайкина мухъна. Се? Камера. А, это... А, вот. Опа! Опа! Мама, позови! Дёргай, там близко. Нормально. О. Оттуда есть. Это сними, как там, чёрная рубашка. Микрофон жаль, что ли? А, незаметно. Блядь. Нушала сармасуркӀулавли, нушер уважение ва хӀурмат хатӀаирбара, декӀураси сунени кайкиб нуши. Нариман. Уявли. Уявли игу, кар, хӀясен игу, ва. Амин, я Аллагь. Мухлера, сахбатунера, гъаридишлера муркӀал каммаду. Амин, я Аллагь, арадеш. Ва хӀела жан бат. ХӀела уркӀи бат. Арадеш. Уважение. Раз куявли ца хӀебаркьиб, хӀятта нуни керкасли куявла уркӀи бат. Баркалла. Ква, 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 Руслан, ква. Ишкасунхъаб, Руслан, нуни бяхӀчи архибурцу. Гьаризага бургъан леба, Мухтар? Селиккалар бура. Бура. Гьари саламти леба? Къаппицунра датурахъибтани кердиккадица. Хорошо. Наш прекрасный вечер продолжает очень симпатичная, очень красивая молодая певица даргинских песен Сарият Курбанова. Встречайте, пожалуйста. Дишибти дигайличу, ула сен руркъишара, аргъахъес азир уркӀи, амал се баргишара, уркӀила дард бурули. Далуйтари ручулра, хӀела сенабчи дигай, уркӀецӀи агартира. Гьес гьамадигу, игул гьалмагъ ватайчи, дунъя дакес гӀяхӀлигу. Асбарира чула Чего так плохо аплодисменты? Дунъя ва лебил арабия, ябани адамия, адамия бания, ла илаха Аллагьличи, МухӀяммад идбагличи, севан духа илиша, дила рига майхӀячи. Сайгид, сейчас тебе твоё лично для девушек красивых сегодняшнего дня. Какого бизнеса нужно искать? Видите, было у нас? Дорогие, уважаемые зрители, дорогие харбукцы, ночь впереди, до утра не будем спать. Что вы? Сайгид ещё споёт. Гьай! Сайгид ещё споёт. Дуэт скажи. Сейчас будут они петь дуэт. Адугулетинский, Сайгид Ахмедова. Гьай! Аплодисменты! Дорогие харбукцы, сегодня к нам гость с далёкого прошлого прибыл. Чего тут нужно ждать или как? Прибыл, приехал Леонид Ильич Брежнев. Вы, наверное, помните те годы, которые мы не были довольны, но мы жили хорошо. Ожидая хорошего, мы настигли только худшего. Так что его пародирует Адил Гулятинский. Встречайте, пожалуйста, его, Леонида Ильича. Спасибо. Дорогие товарищи делегаты, уважаемые гости съезда, в торжественный час открытия 19-го съезда Ленинского комсомола я передаю вам от имени Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза горячий привет. Аплодисменты. Мы желаем вам, дорогие друзья, и в вашем лице всем комсомольцам, всем советским юношам и девушкам больших успехов в вашей жизни, в труде, большого личного счастья. Аплодисменты. Мы через тяготы, лишения учились на ходу, преодолевая ошибки и просчёты, достигая успехов, поражающих мир. 20 миллионов жизней отдал наш народ в битве с фашистским агрессором, чтобы отстоять построенное и сохранить право на свои идеалы. Аплодисменты. Уважаемые харбукцы, группа «Арарес» поздравляет вас с Днём Харбука и желает вам крепкого здоровья, больших успехов в вашем мастерстве, чтобы вы продолжили отцовские ваши традиции. Ещё раз будем приезжать в ваше селение. Вы, конечно, извините, что мы опоздали на ваш праздник. Мы хотели, но по каким-то причинам мы опоздали. Спасибо за внимание, дорогие друзья. Адил Гулятинский, прекрасный человек, заслуженный работник. Уважаемые харбукцы, теперь вы увидите замечательного певца, который голос звучит. Звучит очень долго, очень прекрасно, очень красиво. И вы все его знаете, сильно уважаете. Кто его не знает, мечтаете его увидеть. Магомед Золотоев, встречайте его, заслуженного работника культуры. Шатнани пукьни луши, дицули цархӀанна, шатнира булбултира. Марайти палтар чехӀур, шила дяхӀти рузбанра. Шорла дайла дарибсир, души дудур гьавугун, шурла алавчинис кьад дугав гьаламукърали, шурла алавчинис кьад. Кавхала мукрали. ХӀу хъархъуси хъайхъи, хьармур хӀила хъаратла, хӀуни чейхъуси ангар, хьархӀи айла хъархӀиндла, хӀуни чейхъуси ангар. ХьархӀи айла хъархӀиндла. Азирала вацла дурза, вархьи чурлилас диркьан. Азирала вацла дурза, вархьи чурлилас диркьан. Дерхъала дахъдала, хъарбукла вагьадурта, хӀуша сатила далай гӀямрулира делхъарта. Очень прекрасный голос, замечательный голос. Повторить не буду. Вы как думаете, нужно слушать Магомеда? Смелее, Магомед, пожалуйста, на сцену. Еще одну песню для таких зрителей. Давлати къаркъубани рахли дагес гуила. Гьалмаса вай дарман, дила хьулби цудара. Дугьбарли дунявдай, дугьбарли хьулби. Гьалмаса вай дарман, дила цудара хьулбар. Дугьбарли даргирти гӀямруна седалича. В зале кто хочет петь или кто что хочет исполнить, мы по вашим заявкам можем пригласить на сцену, можем петь и тому прочее. Если есть у вас такие заявки, пока мы не завершили свой концерт, а он закончилось, мы вас просим. Да. Получится, Рустам, для Харбука все получится. Мы, наверное, зрители ждут твоей песни. Если у вас еще есть желание, можете уже записать или встать быстро свое мнение, чтобы кто-то что-то исполнил. Голос. Рустам, огромное вам. Теперь вашу просьбу, хотя я не хорошо пою, хотя мой голос не такой же важный, я вам спою еще одну песню. Одну песню. Если у вас есть еще просьба, если у вас есть в зале, который поет, мы просто всегда добро пожаловать. Мы ждем ваших заявок, пока я спою эту песню, приготовьтесь. Хорошо, Сайгид споет песню. Еще кто? Ладно, то, что я. Сабур — это золото, терпение — золото. Сабур не сможет сделать. Да, не надо. Теперь по вашим просьбам, опять-таки, я Сайгид попрошу, чтобы он еще одну песню спел. Сайгид, пожалуйста, еще одну песню. Сайгид, еще одну песню. Лично, Сайгид, так некрасиво. Я очень тебя прошу, выходи, пожалуйста.